Aliugu lad dinrabo bam chiuma, ten jaoma sai malumbo si kasaibo-e, chiubose aliu thiu silone. Chiuga malumbo, chiubose Bible ga tachat nia bamme. Romai nai Galatian khatdi James haise contrary thiu makge, chiudi malumbo lamga kasia pagu pagu definition katambo bamme. Romai nai Galatian gara dinbose, nang nangam niu natu ranlu lakge, malumbo niu natu ranrabo-e chiujiu dinne. Chiudi haiga Jacob ga raobora, nang malum bam tadi nangam masara nang sai rabo-e chiu dinbose, degu rambalo chiusai, Romai nai Galatian ga dinbambo lad haisiga, Jehudi maidungniu malum makniu pangam kamniu patu ranlu raleng si ngamkambo. Sijeng gasiniu Tingwang lad ganiu dinmibo-e, naliu ngamkamniu, naliugu tatiang tazainiu patu ranlu lakge, nang ranlu raleng sai Jesu malumlo chiubo lad bamme. Chiudi haiga Jacob niu raokhai sira Christian maidung tu-e. Jesu tu lutaolu maidung tu, nang malum mesa, malumbo nangam si, malumbo ngam si tinlo chiujiu. Chiusai haibo nia haise, haibo lad nia bamse Bible ga katam katambo makge. Chiu haibo lad bam nia si dega niu poi takao sulo sai, Ephesia mai padum, Ephesia mai padum 2bo chalairiang 8 ganiu 10 ken wangse ngao rabo-e. For by faith, or for by grace through faith ye are saved chiujiu rabo-e. Sigara, Rapiu gu lungse tu malum maidung si ranlubo daolune. Not of yourself. Nang ronna natu ranlu lakge, nangam kawibo niu natu ranlu lakge. Chiudi, masuang ganiu, Tingwang niu Jesu Khrista tu malum maidung tu ranlu raleng. Chiujiu ranlu maidung si changam kawi kam raleng, Tingwang niu suikhai mibo-e chiujiu, Ephesia mai padum 2bo chalairiang 8 ganiu 10 ga chiujiu raokhaijiu bamme. Chiusai, Romai nai Galatia ga raokhaijiu bambo haisira, nangam niu natu ranlu lakge chiubo rampa haisira, malumbo hajiu, kawi kamlujiu, maksai tacheng jai haise kadin piulujiu patu paronna ranlu ra kambo, chalad rampa ga Hindu mai gu kumbo, Hindu mai gu rachiang kumjiu, karma maksai paliu dharma chiujiu rathak thiubo, maksara kabak kabui khailuniu paliu non kora leng kambo, sibo tenniu natu ranlu lakge chiubo lane. Chiudi Jacob ga din bamra, saokum maidung Jesu gu masanbo jai niu atu ranlu mine. Jesu niu cross ga sakhaibo si aduan niu sakhaibo-e chiujiu malumlu maidungra paliu si kawibo mai thiu mirabo-e chiubo. Chiusira aliu Christian maidungra Jesu tu malumlu saigara chamai si sami sara Christian cham makge chiubo si aliu sirabo-e chiubo Bible ga masanjiu chiu raokhaibo-e. Chiusira, katen jaoma sai malumbo si kasaibo-e chiubo palam hailam gali Jacob niu Christian natu raokhai diabo palam madai thiujiu bamme. Sikhat gali phuira khe, the test of faith. Ramane, nagu malum si madiu lulo chiubo. Nagu malum si madiu lulo. Haise chalairiang 14 kiuga niu, 16 kiuga keng kiusi ngaone, Jacob padum 2bo, 14 ganiu 16 kiuga iniu keng kalane. What do it profit, my brethren, though a man say he hath faith and hath not work? Can faith save him? Chiu dinne. Chiusira nang malum me chiulo, nangam hasan naleng de kageng bamlo. Nagu malum siniu natu ranlu ma. 15 ga, if a brother or a sister be naked and destitute of daily food, and one of you say unto them, depart in peace, be ye warm and filled, notwithstanding, ye give them not those things which are needful to the body. What do it profit? Nagu malum si madiu lulo, chiujiu Bible ga ne dinne. Dekumboga nasingnapui, nasingnapiu, paphai pani ha, pa tiura sara ha. Chiu nang ra naky gara naphai ni palumbo keng bam, nang tiura sara bam. Chiu nasingnapiu phuibo tingga tathe tinggi, pa tiura ha, chiubo mawan gase, nangniu, Ais, naleng khen thiukhai bine, i malumme. Chiuniu, thanchun nang lumgupjiu jisulo, chiujiu thoikhailo wang marabo. Chiu tingga se, nang chaphai ra pikhai ma. Chiu sira nangniu thoikhai bibo, nang malumjiu thoikhai bibo, nasingnapui, nasingnapiu se, nchun si paphai hajiu pa jimeng tang luma, chiubo Bible ga dinse. Chiuniu, deniu patu kam malum khai ralo. Ngijiu bambo pui, ngijiu bambo piu haise deniu kam malum khai ralo. Sai. Chaphai pikhaibo niu patu di lum khai ra. Mariujiu bambo pui, mariujiu bambo piu lengse, deniu panguan pijiu magiu khai ralo sa, katiu sa. Haisi-e. Sijeng gasiniu, Bible ga dinbo se, katiu tiu sira anguan magiu mirabo-e. Chaphai bense lum rabo-e, chiubo aliu si-e malumme. Chiuluniu lum raleng chaphai ra pikhe ma. Changuan magiu raleng katiu ra pikhe ma. Chiuluniu lumlo, maksai nanguan magiulo, aliu malum mara, chiuda sira si kasaibo malumme chiu-e. Thainai aliu Christian mai khuga, para thiujiu aliu Liangmai Christian, chiura ma India mai Christian. Aliuniu malumme Tingwang ra ngamkam kambo Tingwang-e. Tingwang ra wahina sipaniu aliu leng pikhai lubo-e. Tingwang ra aliutu nkha khai lubo-e chiujiu malum. Chiu tadi tu, pa kadin piu ma. Tingwang kadin piu sai, Tingwang niu maning ga lungsai, paniu atu nkha khai rabo-e chiubora aliu si bam. Chiu si bam, malum bam, chiuluniu angamkam malum gu ngamkam ha. Chiubo jeng gasiniu, aliu Christian si, Christian thiu mathengbi, chariubi, Christian thiu mathengbi, chariubi, chiujiu aliu lung bamme. Mairam gu ringting malum ra tamsin-e. Jesu niu atu nkha khai rabo-e, Jesu niu atu ran khai rabo-e, Jesu niu atu gu khai rabo-e, chiusai, mairam mairam. Paniu drugs se addict thiu bam tadi, jao si sakjiu kalajiu lung bam tadi, achiujiu ministry kamwang tingga ngao-e, Nepal ga bam tadi, maksai Bhutan ga bam tadi, maksai katam tam bam bamga, Tingwang ladlui Tingwang matingga. O, iniu addict kamibose, atu rankhai ramai bam ma, atu nkha khai ramai bam ma, yo bamme, Jesu niu atu nkha khaine. Chiu tingga se, jaosajiu paky palu lam sima, panao pana lam simakjiu lung bammai, kaphik rai ra bammaise, Jesu atu rankhailo, Jesu iniu natu malumme, nangniu cross ga aleng jeng kasai khai mibo-e, atu gukhailo, atu rankhailo, i chia mine. Anao ana lam sima, aky khun lam sima i lung bam ganiu atu rankhailo chiujiu ku kalu maidung. Tuhoise, daniu, anao ana maliu mathiu Nepal ga mengjiu conference kamme. Chiu sibo, kaphung kadidi, sema saki kadi thiukhai mibo se, jaosabo piuniu-e. Pakaraiga jaosajiu pi pun simakjiu, Bitamor chiubo lungbam dibo piu sijiu. Chiudi Jesu Khrista lam madin wang matingga, aky singna maidi atu kung tami, anao ana lamdi i si tami, chiu nagu Jesu niu atu rankhai lu ma. Yo, Jesu tu malumlo rankhai bine. Jesu lad si dinkhai bibo tingga, pa malum lude, Jesu tu lukhai lude, Jesu atu rankhailo. Chahiu khat saiga, chahiu khat saiga se, paky singna mai mathiu, chiu paky namai kaku maidung-e, Paudel-e chiujiu, Paudel kiname, kaku kiname, Nepal ga. Haichiujiu paky gu, Bitamor kaphung kadi keng bamme, saki gu tuhoi, bahara ky ra maidi keng bamme. Sisi papiu niu paleng pakhiangna pikhalan mi karai gara, pa tiu maniu sam niu malum tamijiu tu ha khoni wadibo. Chiu Jesu tu lukhailu wanglanjiu, palungli wanglanjiu, kat tijao kidi tadta, palungli masan siak kubo de tuhoise Bitamor kaleng lui kachang piu thiu mine. Chahiu sum ganiu pala pa kaleng lui kachang naniu-e. Bitamor ga. Pakibo apartment chahiu ganiu, chahiu khat ganiu, chaky bahara ganiu wangdi crore na wang-e. Jesu tu lukhaibo si wichang-e. Jesu ronna niu atu rankhaibo, chiu paniu malum khaibo se, pangam kambo niu kali pad-e. Aliu Liangmai dung chamai kakeng ga Jesu di malum-e, Jesu tu malum-e chiu, pagu tithe si pira rao, offering di pi ngam ma. Haira makjiu palum libo di ngaosan ma. Sunday nara kakheng thiujiu, kakheng thiujiu bam, Monday ganiu Saturday mai jaoki lam tao lani. Chiubo maksai puipiu kadin pi makjiu, kasabo che mathenjiu, pawan kam hajiu chiu lung lani. Sijeng gasiniu Bible ga din mase, nagu malum si madiu lulo chiu-e. Nangniu Tingwang tu malum-e chiubose, pangam kam bam ma halo, madiu lulo chiu-e. Aliu rongga saokum maidung thainai, idi Jesu tu malum-e, Tingwang tu malum-e, Tingwang niu atu rankhai ra-e, sichiulujiu palum libo pangam kam, palum libo parasi, kahamai thiubam kha sara, nagu malum si kasaibo-e. Nang malumjiu malumjiu, malumjiu malumjiu nang saikiu ra-e, sibo saikiubose naleng geng lakge chiujiu Bible ganiu din-e. Bible ganiu din-e, sira rasa, Satan katang niu Tingwang tu malum-e chiu-e. Pa kadin pi maksuna, haiga kengjiu si ngao ra-e. Niabo point gase, the challenge of faith. Nang malum-e chiusira nang kam karabo bamme. Hainiu 17 ganiu 20 keng maksuna ne. Even so, faith, if it had not worked, is dead, being alone. Yea, a man may say, Thou hast faith, and I have works. Show me thy faith without thy works, and I will show thee my faith by my works. Haise challenge se. Nang malumbo pui, malumbo piu thiulo, malum-e chiulo, nang kam ha, nang ringlu ne chiusa. Siniu I malumbo piu, chiudi I malumbo piura, malumbo ngamkam si leng khaine. Anai gu si saogu widianglo phui khe chiubo. Challenge. Haise Jacob niu chiu rabo-e. Though thou believes that there is one God, thou doest well. The devil is also believe and tremble. Satan katang niu Tingwang malum-e, chiudi para Tingwang kadin pi makbo jeng gasuniu patu sajai pira jengniu para npingjiu bamme chiubo. Chiusai aliu tuhoise Hindu maidi, Buddhist maidi, Muslim maidi, aliu Christian maidi, chamai kena Tingwang tu malum kam mai. Chiu Tingwang tu malum kamlo kadin pi makbo. Sijeng gasuniu Jacob niu dinbose, nang malumbo pui, malumbo piu, nangam kahase. Chiu I malumbo piu, angam kam bam, deniu wilo, phui kada khe, chiubo challenge chiura mane, haise Jacob niu dinkhaibo. Chiusai, aliu phui madai khe, include din taona. Mairammai, Hindu mai, Tingwang si kamakmai. Achiujiu tiu maniu samniu drugs addict kamjiu, jao maniu jiu, pi pari lam simakjiu, puipiu niu di hakhun mibo. Chiu Jesu lad wang dinbo tingga malum lu-e. Chahiu khat saiga jao chiubo si tu mareng mine. Kamakebo chiubo si tu mareng mine. Chahiu sum saiga, achiujiu Bitamor city ga lungwi thubo na thiu lanu-e. Mairammai, sibo malum situ pangam bambo malum. Aliu Christian thiu wang mibo haise, tingkum 20, 30, maksai ma thiu wang mibo nalai. Idi Christian thiu wang mibo haise, tingkum 20 ga chiu mane, 30, yo ting, I Christian thiu wang mibo tingkum 30-e. 1993 ga le, 2nd May 1993 ga I Christian thiu mane, Jesu tu lutao ga le. Chiu tuhoise tingkum 30 mane, I Christian thiu wangbo se. Chiu Christian thiu wangbo ringting sinde katang manlo. Malumbo hai sinde katang wilo, chiubo se ira apam ni sisia. Chiu naliu khangsia maidung, Christian thiu wang mibo tingkum renew thiu wang mi maidung, Jesu tu malum wang mibo. Iniu Jesu malumbo se tingkum 30. Phui kada khe. Saobo niu widianglo. Hainai chamjiu, James niu challenge kambo-e Christian maidungtu. Naliu malumme, malumme chiu, liu ngao kam madi ha, Tingwang thoidam khat di ngao pai ma. Chiu I malum. James se siwan ga Jerusalem gu pastor phung bamme. Jerusalem gu pastor piu. Chamai 10,000 si chat kiubo pastor ba Jerusalem ga. Achiujiu chamai 10,000 si chat kiutu paniu katiba mapiu-e. Sijeng gasiniu paniu achiujiu pastor phung bam tingga paniu ngao-e. Malum maidung paphan khaira pangam ha. Malum maidung paphan khaira pangam bam. Chiubo jeng gasiniu paniu pon katalo niu phuikheng thainai ra. Naliu gu malum, naliu di Tingwang niu malum. Hai maidung di Tingwang niu malum. Chiudi malum lu pangam kaha maidung, malumjiu pangam kabam maidungtu phui katalo chiujiu paniu challenge kamme. Cha, kalu tini makumjiu, aringting gadi, Jesu tu malum makha wan gara, kalek lungsai. Jesu tu malum lutao makha masuang gara, khangsia mara chiu ta, chiu tao mara we. Sangga lung bam matingga, aka maidung, khangsia mara gadi bambo-e, Samziuram ga khangwibo maksara, Dingama ga lekam mase. Nepali nam tu me, top grade, na achi Grace, sarapiu, majilaobo lekam se. Chamai tu dam nini chiu-e. Nai khat gase, dap khai maksara, gi khai maksara, sigi tanglabo kumbo. Sa-e. Jesu tu malum mawara. Maidung gi ra phiu ta. Achiu ira jaora saksiak makge chiude, aliu kang wang se jaosa ra phiu ta. Chiujiu, kasabo tu maliang phiu-e. Chiudi 2nd May 1993 ga Jesu tu lukhai lukap chiu saira. Maidung gi ni ta mane. Haichiujiu kasabo phiu bamse phiu ta mane. Sisungga, Tingwang maning delo, Tingwang machun delo chiubose phiu sune. Tingwang maning delo, Tingwang machun phiu sulo, phiu wang matingga, apui apiu tu chalungsa si sune, changam kam ni sune, tatu ariang kiu pi ti bamme, tatu dianglu, tatu ponlu, tatu zon sune, napoi ngana. Achiu apui piu rakang chiubo si, aleng wade pageng ha mane. Dekam masa aronna matan si mane chiubo. Chiune, Jesu tu lukhai makha masuang mara mengbo-e. Dega rakang daora lo chiudi sima. Dekam sa rawira lo chiudi sima. Kamengbo-e. Jesu tu lutao ma pazan leng chiu sade na wa, chara di thiukhai suna. Chiu Jesu tu lutaolo, Jesu tu malumlo saina. Changam kam kanibo. Dega rakang daoralo chiu phiu mibo. Aronna de chiujiu ariak paralo chiujiu. Apui apiu niu ariak palo chiu makge, ariak kenlo chiu makge. Chiu bam tadi, ariak kangao ngao, kaidao kaidao, ariak si panian panian chiujiu, ariak si ken wang sune. Chiubo tingga, ariak ki tad bambo tingga. Chalai bambo iniu mengjiu America ga meng ariak kibose. Tingkum khat gu agu tuition fee se, rakang lakh 30 kum-e. Chiu apui piuniu wadi pilu lakge. Mengjiu company niu asuma changam kamme, college tadle. Changam kamme, college tadle. Jun changam kam, nen college tadle. Chiu aleng ronna, agu fee leng mali malan ronna makjiu, kikhun lam puipi ma chariu bam suma chiujiu, chahiu chahiuga lakh khat lakh nia di wang nai lu-e. Malumbo puira mansaibo-e. Ainiu maning kamakbo, chakhiu di dao. Ainiu maning kamakbo, pabam di tadtang. Haichiujiu, lung-e malumbo. Malumjiu kadin piujiu lung bambo, pui haisira pui chang-e chiubose. James niu, achiujiu, haimaidungtu, Jerusalem ga, Christian thiu bammaidungtu paniu challenge kam mibo-e. Naliu malumme, malumme chiu, nangam kam ha. Si ira malumme, angam kam di bamme, siniu aliu pon kada lu ni phuikhe. Thainai, kadihpiri aliu di phui kada khe, kadihpiri bam hina pon kada lu phui wang khe, malum maidung. India ga malum maidung kakeng kha, chariu-e, kalek lungsai. Chiudi malum maidung. Tuaira maga malum maidung. Dana liu Bangkok ga kiu-e, Bangkok ga. Church di, middle of the city ga church di, tiu kha tiu khai bamme. Chiu malum maidung kidungse. Ati phui makge, mangang di phui sina. Singapore ga bam tadi, Korea ga bam di, America ga bam tadi. Jesu tu malum maidung, kalek sabo ngam dan khai. Thainai bang tai wang tingga. Chiudi, Liangmai kadihga Jesu tu malum, sang malum. Wadi tiu raha, sa raha. Paki di tiu lula. Hai kani leng di ha chiu mai keng-e. Chiu sin de kamlo chiusira, haiga James sin de manai sam, Jacob niu di manai sam-e. Nang malum mapui, malum mapiu chiulo. Napiu Tingwang gu pathoidam khat di ha, nakyga, naringting ga wadi ha. Chiu nang malum me, malum me chiubam, natu saoniu malum ralo. Chiumi bamga challenge kamse. Nang malum si maji makge. Nangniu malum masi maji makge. Si nagu malum si kasaibo malum me chiu-e. Nagu malum si kachariubo malum me. Nagu malum se magenthiubo malum me. Chiuna malum me chiusira, Tingwang karingbo Tingwang, ngamkam kambo Tingwang niu malum me sai, na ngamkam bamrabo-e, nalu luang bamrabo-e, natu thoikhai rabo-e chiujiu Bible ga siniu masanjiu dinni-e. Sijeng gasuniu thainai aliu atu ronna madiulujiu atu ronna challenge kamra bamme. Maigu malum mana agu malum de katam bamlo, chiu atu ronna miura thao bamme. Maidungniu Ting Jesu tu malum, paliu lulong, paliu ky, phuimeng tala phuiwang tala di lungmi. Ira Jesu tu malum, ira Jesu tu malum mapui, ira Jesu tu malum mapiu, aky leng di ha, aphung leng di ha. Tingkum gu tiubui sabui leng di tao ma. Chiusira iniu malum bambo Jesu se karingbo Jesu ma, kasaibo Jesu. Charameng kahum masuang di sa diang mi. Charameng tu polu kahumjiu bam masuang di sa diang mi. Chiusira, haiga Bible ga din bamse, nagu malum si kasaibo mak ma. Nangniu malum bamse malum tu nuang niu mak ma, chiujiu Bible ga din. Sijeng gasuniu James niu, Jacob niu, pagu phumling tu paniu challenge kam mi-e. Nang malum me sai, malumbo ngamkam si bamlo. Malum maidung si, malumbo parasi daorabo-e. Haichiujiu America maidung maksara Korea maidung niu kadinbo-e. Jesu tu lutao lu saiga, Jesu tu malum lu saiga, aliuniu kalek lungwibo se tingkum sum ronna-e. Jesu tu lutao saiga tiu saira, pawan kam mahajiu che mathen bam tane haibo se. Jesu tu lutao lu saiga, tiu maniu sa maniujiu aliu pawan kam maha tane. Jesu tu lutao lu saiga, pa kadin piujiu, nchun nen simakjiu changam kamsune, tingkum sum lungkiga, crore pati makjiu lakh pati thiulune. Chiu paliu chunwijiu, Jesu tu malumbo si humme, Jesu tu malumbo si choi-e, Jesu tu malumbo si geng-e, Jesu tu malumbo si wi-e, chiujiu maidung khuga di meng dinronbo-e. Kawibo bam jeng gasuniu, nthainai aliu kummai, ladrambaga, wa kaha maniu mengjiu Jesu tu malumlo chiu Hindu mi khuga dinlo. Ngu Jesu kasaibo Jesu mak ma. Naki di ha, nlu di ha, nagu thao di kei tata, nagu nkang di ha, nde lad di bamlo. Naki lamang sulo chiubo rabo chiubo. Sijeng gasuniu Bible ga din bamse, malumbo se parasi, malumbo si pangamkam si bamrabo-e chiujiu dinne. Sumga sira, malumbo gu parasi se aliu katilubo-e, chiujiu 21 ganiu 23 ga kengsi ngaone. Malumbo lamga nang katilulo. 20, 21 and 23 achiu dinne. Was not Abraham our father justified by works, when he had offered Isaac his son upon the altar? See thou how faith wrought with his work, and by work was faith made perfect. And the scripture was fulfilled which said, Abraham believed God, and it was imputed unto him for righteousness. And he was called the friend of God. Tingwang, the friend of God. Tingwang kapiu chiujiu tu ku-e. Dekamlo sira Abraham niu Tingwang tu kalum-e. Tingwang niu dinne, Abraham, nana karo nang bambo Isaac situ meng Mount Moriah ga mengjiu kadkhailo chiu dinne. Si tingga se Abraham si malumme, naliuniu phuise ngao rabo-e, Hebrews padum, Hebrew mai padum, 11 gu, chalariang 8 ganiu kengkiu si ngao rabo-e. Abraham haisiniu Isaac tu mengjiu Mount Moriah ga Tingwang leng kadkhai mi bam tadi, Isaac tu Tingwang niu pijiu ringkhai lanbo-e chiubo malum jeng gasuniu, Isaac tu kadkhai raleng pa kadle chiu-e. Haichiujiu chaheng ponlujiu panah tu bikhaine chiujiu kamsubo tingga Tingwang niu suine, I ngao mine. Nangra nagu malumga pangam kam kabambo piu-e, chiujiu Tingwang niu. Nanah tu kamsan makjiu salam mari wanglo, mari wang tingga, haichiujiu kami chi kadibo radkhai dia-e chiubo rachamse aliu si. Sijeng gasuniu Abraham haise malumbo piu, malumjiu pangam kam bambo piu thiubo jeng gasuniu, kadihpiri hinagu malumbo piu thiu raleng, khatdi Tingwang niu akapiu chiujiu kukhai bi-e chiujiu Bible ga masanjiu dinne. Haichiujiu paniu Haran ga Ur ga lungbambo wan-ga di, Tingwang niu haichiujiu Abraham tu dinne, nangniu lungbambo kadih gasuniu tadpad milo, kadih kasan Iniu pikhaine, silam sijuan tadsulo. Bible ga dinne, Abraham pan delam tadkinlo pa simakge. Chiudi malumbo peng gasuniu Tingwang niu tadlo chiujiu tadjiu ron tadkinne. Pakak pakak sa malum maidung haisitu kameng maleng kumjiu ngao khai rabo-e. Chiudi malum maidungra mainiu kameng mai chiu bam tadi lukhai lubo-e, chiudi malum maidungra changam kam rabo-e, maran rabo-e. Aliu Liangmaidung gu malumra, iniu sia dinkhai ni bamme. June na haichiujiu, aki ga takam tura mane, takamjiu basket se, takamjiu pumbai kalu. Tingwang i ji mine, thainchun haibo takam ga rakam khai phui ga dialo chiu kheng khai, kheng kim dailo. Khatdi khai phui lakge Tingwang niu ra. Tingwang niu dinbora, atu malum mese changam kamlo, nangam kam mak i thoikhaine. Haiji-e Tingwang niu dinbora. Nangam kam mak i thoikhaine. Akdin pilo. Tingwang niu Abraham tu dinne, Ur chiujiu kubam gasuniu tadpad milo, I naleng kadih kasan pirabo-e chiu-e. Haichiu Abraham pan delam tadkinlo simakge, chiudi Tingwang kadin piujiu, papui piu sinamai hina jakhai dialujiu pa tadmibo-e. Panao Sarah khatdi Lot piu kam majang luniu, delam tadkinlo simakge. Chiu tadjiu Tingwang niu mathalo chiuga matha. Talan su di tad. Chiujiu Tingwang niu kadin piujiu tadkin majeng gasuniu, ramjing ga tadbam tadi, pagu khaorui khaona si kengbi, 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 kanam ga pabang, sangsua pabang kaisum, chiudi Bible ngao-e. Haichiujiu Abraham niu Isaac tu lungwanglu saiga, haichiu kachiak rangkang chiubose, kachiak bamse phung tadlu lak katang le haichiujiu Tingwang niu thoikhai. Paniu haichiujiu pagu tent chiura mane, jiriuky thiukhaibo bam hinaga Tingwang niu thoikhai-e. Khatdi tingdong gu nzadung niu chak mabuijiu rankhai-e. Haichiujiu pagu khaorui khaona hinaga di Tingwang niu thoikhai. Siniu kaoka naojiu dinbo bamme. Tingwang niu aliutu thoikhai ni.